Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa videona mo. Indakemina da·alde ian Easter Monday ba Easter Monday picnic ba Easter Sunday picnic mo. Indakemina bang·batan da·alde ia Jisuni siaoni gopramoni chakatpilani gimin kusi ong·e katcha·e da·alde ringgen cha·gen kusi ong·gen mo. Ringgen cha·gen inon ia chu ringaniko anga miksonge aganatjaenga indiba juice, mango bitchi mo, mango bitchi jeko aganode mo. Narokom juice dakgiparangko ba cha chinirangko ringe cha·e, mirangko, be·enrangko song·e cha·ena kusi ong·gen mo da·alde. Aro deck box-rang wateba mitamde chrokgen, mesagen, ian Jisuna rasong ong·gen mo. Indake name kakketo bebeo ka·tong gimikchi dingchike, nokgipa Isolna dake mesokgenchimode ba nokgipa Isolko indake kusi ong·atgenchim ong·ode mo. Indakemina ian namgipa kam ong·a mo. Indiba da·alo mitamde ringe cha·aisa kusi ong·aigen aroba mitamde ian ringe cha·e samingba gisigen, dokrikgen, nirigen, ian bilongen dal·a namgijagipa ong·a mo. Indakemina nokgipa Isolba, Gitel Jisuba nidikgen aro ian Soitanrangni, Jihudirangni mo, jeko aganode, Jihudirangni, biko dokaha mo ian an·chingni jokatgipa Kristo, Gitel Jisuko doke satenba chisolo datkapaha ba siataha. Uani a·selo biko siatani giminba kusi ong·e, ka·dingpeke ringe cha·emina cha·a gitaba system ong·a, da·alde ka·dingpekani chinba ong·a, indake ringe cha·emingna. Jean da·al Easter picnic cha·engachim, ringe cha·emingna kusi ong·engachim, ua indakgiparangde ian kal·stekani gitaba ong·skaenga mo. Indakemina iako angni agananio ong·e nikama nikjama na·simang, anga an·tangde indake ong·e nikenga. Indakemina kema ka·bo sanabarang ong·e nikjagenchimoba. Indakemina anga an·tangni chanchiani gitasa aganatenga mo. Indakemina name mingna, nokgipa Isolna ka·soke ba Gitel Jisuna ka·sokemina bini atchiani gimin an·ching a·gilsak papirangna sichakenba bia tangchapilani gimin bilongen bina rasong ong·ani ong·gen mo name manigenchimode, indakemina iako anga aganatna gita sika mo. Indiba name manijagenchimode ian batesa bilongen papba ong·skagen ine angade chanchia mo. Indiba anga iako aganaton anga an·tang rongtalgipa ba gisik namgipa inede ong·ja mo. Indiba iakode angade ringgipa cha·giparangnasan aganata ong·aia. Indiba gisik sanabe ringgiparangba, maina inoba angaba papi mandesa, maina inoba angaba toromi dakgipaba ong·ja. Maina iakode angade agananasan aganaia mo. Name janggi tangna man·ode namachim inesan, maina angaba ong·ja, maina gipinba ong·ja mo. Indakemina an·ching skang angni chonchonmitingonin bang·a manderangko anga nikbaenga mo. Easter Monday picnic ba Easter Monday picnic mo cha·anion Jisuni siaoni chakatpilani gimin kusi ong·e katcha·e picnic cha·enga inon batesa chu ring chu pekemina mandeskaming gisigen dokrikgen ba ringgen cha·gen, ia indakgipa kamara mongsongbatede Jisuni chakatpilani giminan kal·stekemingna chu ring chu pekemina dakani gitaba ga·akskaa, kusi ong·aniba ga·akskaa mo ia Jisuko datkapani gimin kusi ong·emina ringe cha·emina, biaba salara da·ode gitchimina chakatpilna man·aha inemina kusi ong·a gitaba chacha dakenga mo ian pekgipa ringani cha·aniko ringenba, ua salko manianiara mo, indakemina ian dake nikskaa angade mo. Indakemina saoba, indakemina iako angni aganatana gisik sanabe, indioba angade an·tangni chanchiakosa aganatenga mo. Indakemina aroba ia da·o na·simang Mister Takini agangipakoba knabo. Bini agangipaba ong·e nikaia anga an·tangde, na·song ong·ama ong·jama. Indakemina anga ong·e nika ine aganatenga mo. Indakemina ong·e nikjagenchimode kema ka·bo angko mo. Indakemina da·o na·song bini agananiko knae ra·angskabo mo. Biaba nama namgipa kattakon aganatenga. Indakemina bini agananikoba na·song knae ra·angskabo. Hai da·ode, joljol. Bang·bata manderangan da·al Jisuko palani tangkachi Judasni manderang picnic cha·na re·angtokgen, chiring chibisikrango cha·tokgen. Ukon manderang chanchia, aganna, mai dake agangen, ian Jisuni atchipilani sal somoi, gopramoni chakatpilani sal somoi ong·ani gimin kusi ong·nasa cha·enga, ine agangen. Indiba indake ong·nabe, uni gimin iako dakengenchimoba, name dakgenchimode namachim, chu ringe, chu peke, an·senge rogen, pileke an·chale rogen, ia indakgipa kamrangde nama bewalde ong·ja. Uni gimin name dake janggi tange dongtokode, name dake cha·e ringe donggenchimode nama. Namgiparangnade aganja, indiba iako sanabade gisik saani dongnaba donga, picnic cha·giparangna, uni gimin gisik sana nangja, na·simang Judas dake mingbani, Judasni team-rangan ong·aigen, jekoba aganbo, ia picnic cha·na re·anggiparang, Jisuko paleming, Jisuni tangkachi picnic cha·na re·anga inesa angade ma·sia. Na·songara mai dake ma·sia, comment ka·bo, hai. Ripengrang, da·ode na·song knana gita man·aha mo bini agananikoba. Indakemina iakosa anga na·songna video aganata ong·aia. Mo nisoenggipa sakantikon mitela. Indakemina iano angni aganarangba maiba gualani ong·ode kema ka·bo ripengrang. Nisoenggipa sakantikon mitela. Changsatai, bye bye.